Daunas e sénhers, adishatz e planvenguts sus Punt de Vista. Uei qu'èm en Perigòrd e que vam har las corsas a l'ipermercat, e ò. Qu'èm aquiu a Marsac sus l'Isla, a costat de Peirigús, e que vam encontrar lo monde d'aqueth ipermercat qu'an obtengut lo labèl Ò per l'occitan, qu'èram ja venguts i a quauques mes, que vam véder las imatges. Qu'èra au mes de mai passat, l'ipermercat de Peirigús-Marsac qu'avèva ja obtengut lo labèl de l'IEO, Ò per l'Òc, que s'èra engatjat a hicar en plaça senhalizacion bilingüe, mes en aqueth moment la causa n'èra pas hèita, non i avèva pas sonque pegasolets sus las pòrtas d'intrada e de sortida. Aquò qu'èra l'ipermercat abans. Qu'i tornam uei, las causas qu'an cambiat. Per exemple, aquiu, a l'entrada, Chabatz d'entrar, la formula de politessa dau Perigòrd. E ben, que vam encontrar Yannick Cléra, Yannick Cléra qui'ns va explicar un drin çò qu'a cambiat dens lo magasin. Adiu, Yannick. Eh, ça va? Aquò va plan, e tu? E tu, ses fièr? Que ses tornat? Nos amuisha çò qu'a cambiat? E ben, allez, si vòles. Vam començar per la securitat aquí. Ò. E la vi. Lo brave panèu de bienvenguda a l'entrada, Chabatz d'entrar, coma disem chas nos, e vam continuar, cossè. E adara de l'occitan que n'i a pertot, l'imatge, lo son, lo fornièr, la peissonariá, tots aqueths mots qu'an avut a revirar, qu'an avut l'ajuda de professionaus de l'occitan, aquò segur, e urosament, pr'amor a còps, los mots emplegats correntament son pas los bons. Aquí enquèra una revirada que nos a pausat un pitit problèma, perque quand vam començar a far la revirada de tota la surfàcia de venta, quand som arribats a lo bochier, e ben, ieu disi, e ben, ok, qu'ei facil, qu'ei lo bochier. E tot lo monde m'a dit, pop, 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 qu'ei pas aquò, qu'ei lo masèu. Alors, jamai pus ieu aviá auvit dire que lo bochier qu'èra lo masèu. E en fait, qu'ei lo tèrme plan occitan, e non pas lo bochier, qu'ei lo tèrme francisat. Alors, veiquí som arribats a la cabina d'essaiatge, qu'apelem lo salon d'essaiatge chas nos. E qu'ei tornat revirar en salon d'essai. E alors, i a nòstra pita Annette, la couturière d'Aussam, qu'ei en tren de qu'ei en tren de far de la retocha per nòstra clientèla. Vous aimez que la langue soit au travail ? Ah oui, oui, oui. Moi, justement, depuis que j'ai perdu mes parents, j'ai plus cette petite musique dans les oreilles et ça manque. Ce qui est de mieux. Et puis, il faut... Qu'ei una innovacion, quoi. Oui. Perque n'aviá pas, hein? Ben, avant. Si, si, que fai déjà deu ans qu'ei la deuxième generacion de l'aide, que fai plaser de parlar la lenga. I a sovent daus ancians que venen nos veire aquí sur lo magasin, que nos demanden daus rensenhaments, e nos som aquí per los rensenhar, e quand auven lor lenga, son contents de sautar, e se disen, ah, mas qu'ei un tipe dau país qu'ei aquí, alors, bon, qu'ei pus facile de sautar qu'au collègue, comprenètz? Qu'ei aquò la diferéncia. Ma collègue vous y attend, elle va vous le remettre. D'accord, je vous remercie. Bonne journée, au revoir madame, merci. Qu'ei plasent perque quò nos familiariza enquèra mai coma la lenga, de practicar entau tots los jorns. Qu'ei vrai, eh? E quò nos fai passar un bon moment même. E quò nos fai passar un bon moment même. Ce qu'on veut faire avec l'occitan dans ce magasin, c'est vraiment l'ancrer fortement. Et plus il y aura de collaborateurs qui auront cet ancrage fort, plus on aura de crédibilité. Vraiment, je pense qu'au début, certaines personnes voyaient dans cette action une action de communication ou de publicité, mais c'est pas du tout là notre volonté. C'est d'aller bien au-delà. Et au-delà d'une semaine d'animation commerciale, on a fait un ancrage véritable au travers de nos collaborateurs tout au long de l'année. E aqueth enradigament que's hè dab los qui parlan dejà, aquò segur, mes que's hè tanben en perpausar ua formacion aus emplegats qui vòlen apréner la lenga. Ua preséncia hòrta de l'occitan dens aqueth purmèr ipermercat bilingüe de França, donc, mes que'n pensan los clients? Mais je pense que c'est très bien. Ah oui, c'est une excellente idée. Ah ouais, tout à fait. Je ne parle pas occitan, mais je trouve que c'est très bien. Et pourquoi ? Parce que c'est une valeur et que ce serait bien que ce soit dans les écoles aussi, que les enfants puissent apprendre l'occitan. Parce que nous, on n'a pas eu cette chance-là. Nos parents nous l'ont pas appris, à l'école on l'apprenait pas, et puis nos grands-parents parlaient occitan, et ce serait bien que ça puisse revenir, que nos enfants puissent parler occitan. Bon, c'est une bonne idée, ça donne une originalité. Il serait temps. Mais j'ai le cours d'occitan dans les collèges, donc c'est bien, mais pourquoi pas ici aussi, ouais, si, si. Est-ce que vous avez remarqué ces petites croix occitanes et ces pancartes ? Ah oui, depuis quelque temps, tout à fait. Qu'est-ce que vous en pensez ? Eh bien, écoutez, c'est très sympathique. Ah oui, tout à fait. Ça vous plaît d'avoir l'occitan sur la marque ? Et oui, et j'avoue que j'ai l'intention, quand je serai à la retraite, d'apprendre l'occitan. Parce que moi, je suis pas d'ici et je le comprends pas. Je trouve que c'est pas mal. Parce que ça fait connaître un peu la langue occitane. Il y a beaucoup de gens qui la comprennent, mais qui ne savent pas la parler, hein. Moi-même, je la comprends un petit peu, mais pas trop. E qu'ei la fin de las comissions, e ò, lo vòste Punt de Vista que s'acaba, pas cap de problèma, que'ns tornam véder dimenge que ven cada còp a 11 òras e mieja, que'vs desiri a tots ua bona setmana, adishatz.